ນີ້ເດ້ທຸກຄົນ ເຂດຊົນນະບົດບ້ານເຮົາຂອງຊົນເຜົ່າບຣູ ເວລາຫຼັງຈາກເຂົາເຈົ້າມາຕັກນ້ຳ ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງເກາະໄວ້ຈຸດນີ້. ຢູ່ເຮືອນນ້ອງມີໝາກນ້ຳເຕົ້າກັບຂວດເປົ່າພີ່ນ້ອງ. ເວລາເຮົາມາຢ້ຽມໄປຢາມຊາວລາວເຂດຊົນນະບົດ ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງປູສາດຕ້ອນຮັບແຂກ. ເຈົ້າຊື່ແນວໃດ? ສາບາບ. ໂອ້ ອາຍຸຈັກປີແລ້ວເຈົ້ານະ? ປະມານ 6 ປີ. 6 ປີ. ນ້ອງເປັນສາວໂສດ ນ້ອງເປັນຄົນພິການຕາບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຮຸ່ງທຸກຄົນ. ອີຫຍັງສາວໂສດ ເຈົ້າຄືປິ່ນຫຼັງໃສ່ອ້າຍນະ? ແລ້ວມັນຈະມີຜູ້ບ່າວແລ້ວບໍ່? ບໍ່. ຍັງບໍ່ມີ. ຍັງເປັນສາວໂສດເບິດ. ຜູ້ນີ້ສາວໂສດ ຊື່ລາວນະ. ເຈົ້າຊື່ສາບາບ. ເອີ ທຸກຄົນເອີຍ ອາຍຸຈັກປີແລ້ວສາວໂສດເຈົ້າ? ບໍ່ຮູ້. ບໍ່ຮູ້ບໍ? ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງຕັ້ງແຕ່ເກີດເລີຍບໍນ້ອງ? ອໍ ເຮັດແນວໃດເວລານ້ອງໄປກາງຄືນນະ? ເວລາເຈົ້າໄປນອນຢູ່ເຮືອນສາວບາບ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຕຳປະຕໍໄມ້ບໍ? ບໍ່. ບໍ່. ຄືບໍ່ໄປໃສ? ເຈົ້າຖືໂຄມບໍ? ບໍ່ມີໂຄມເລີຍ ໄປແບບມືດໆເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ແລ້ວເຈົ້າບໍ່ໄດ້ນອນຢູ່ເຮືອນເຈົ້າບໍ່ສາວໂສດ? ບໍ່. ໂອ້ ກໍຄືເຂົາຕັ້ງຊື່ສາວໂສດ ສາວໂສດນີ້ພາສາມັງກອງ ກໍຄືເຈົ້າ ຕາເຈົ້າບໍ່ເຫັນຮຸ່ງບໍ? ໂອ້ ກໍເລີຍເຈົ້າຕັ້ງຊື່ເປັນໂສດທຸກຄົນ. ພາສາມັງກອງເອີ້ນໂສດ ຄັນພາສາລາວເປັນ ຄັນຊິແປວ່າຕາບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ ຕາບອດນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ ກໍຄືສາວບາບນີ້ລະ ເຂົາຕັ້ງຊື່ສາວບາບ ເພາະວ່າອີ່ພໍ່ຈາກໄປຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ ກໍເລີຍເຂົາເຈົ້າຕັ້ງຊື່ເປັນສາວບາບ. ມັນບາບເລີຍທຸກຄົນ. ເອົ້າ ເຈົ້າຄືເຫັນຍຸງບິນນະ? ແປກເນາະ. ເອີ ລາວເວົ້າວ່າມວຍ ມວຍຍຸງເດ້. ມວຍ ມວຍຄືຍຸງ. ເອີ ລາວເຫັນຍຸງໄລ່. ແມ່ນບໍ່ສາວບາບ? ມວຍຄືຍຸງເນາະ. ເອີ ສາວໂສດ ເຈົ້າກໍເຮືອໄຮ່ໄດ້ບໍ່? ບໍ່. ບໍ່ເປັນເລີຍ. ເຈົ້າຕັກນ້ຳໄດ້ບໍ່? ໄດ້. ໂອ້ ເກືອໝູກໍໄດ້? ໄດ້. ເກືອໄກ່ເດ້? ໄດ້. ເອົ້າ ແລ້ວເຈົ້າຈື່ບໍ່ໄກ່ເຈົ້າບໍ່? ຈັກໂຕ ຈັກໂຕ? ຈື່. ຈື່ເນາະ. ປູໂປນ. ປູໂປນ ປູໂປນ ເພິ່ນວ່າສີ່ໂຕ. ໝູເດ້ ຈັກໂຕໝູເຈົ້ານະ? ໜຶ່ງຄົນ. ໜຶ່ງຄົນ. ຜູ້ສາວ ຮະ? ສາວ. ສະບາຍດີຜູ້ສາວ. ສະບາຍດີ. ໄປໃສນີ້ນະ? ຕັກນ້ຳ. ຕັກນ້ຳ. ໂອ້ ເຈີສາວສວຍອີກທຸກຄົນເລີຍ. ເພິ່ນກຳລັງໄປຕັກນ້ຳ. ຜູ້ສາວເຈົ້າບໍ່ ບໍ່ບົງ? ບໍ່ແມ່ນ. ບໍ່ແມ່ນ. ເຈົ້າກໍຮູ້ຈັກເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຮືອນຜູ້ສາວ ເຈົ້າຮູ້ຈັກເບິດເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກ ແຕ່ຮູ້ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເຄີຍເຊັດຫາກັນບໍ່ເຈົ້າສອງຄົນນີ້ນະ? ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍຕາມຕິດ EP ທີ 11 ສາວລາວໝູ່ບ້ານນີ້. ເຈົ້າຊື່ແນວໃດ? ສາບາບ. ສາບາບ. ໂອ້ ອາຍຸຈັກປີແລ້ວເຈົ້ານະ? ປະມານ 6 ປີ. 6 ປີ? ຮະ? 16. ເອີ 16 ປີເດີທຸກຄົນເດີ. ຕອນນີ້ນ້ອງໄປຕັກນ້ຳ ບັນຍາກາດຍາມແລງໆ. ເຈົ້າໄປຜູ້ດຽວ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຢ້ານບໍ່ສາບາບ? ບໍ່. ບໍ່ໄດ້ຢ້ານເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ນ້ອງກໍຊິໄດ້ໄປຕັກນ້ຳເນາະ ມີທັງກະສອບພ້ອມ. ອັນນີ້ຄືສາວບາບບ້ານສະວຶເດີທຸກຄົນ ບໍ່ແມ່ນສາວບາບໝູ່ບ້ານບ່າວວົງຕາເອງພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າມີພໍ່ບໍ່? ບໍ່ມີ. ບໍ່ມີ. ໂອ້ ແລ້ວເຈົ້າເປັນລູກສາວລາວບໍ່? ໂອ້ ກໍເລີຍເຂົາເຈົ້າຕັ້ງຊື່ເປັນສາວບາບ. ນີ້ລະທຸກຄົນ ຍ້ອນວ່າສາວລາວເຂດຊົນນະບົດນີ້ ບາງຄົນ FC ບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າເປັນຫຍັງເນາະ ສາວລາວເຂດຊົນນະບົດຕັ້ງຊື່ເປັນສາວບາບ ເພາະວ່າຫຼັງຈາກນ້ອງເປັນລູກກຳພ້າ ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງຕັ້ງຊື່ເປັນສາວບາບ ເປັນກຳພ້າຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຫັນໜ້າພໍ່ ກໍຄືແບບນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍເຈົ້າຕັ້ງຊື່ເປັນສາວບາບເລີຍ. ເຈົ້າບໍ່ຖືນ້ຳມັນນ້ຳເຕົ້າບໍ່ສາວບາບ? ບໍ່ໄດ້ຖື. ເອີ ເອົາທຸກຄົນເດີ ນ້ອງກໍຊິໄດ້ໄປຕັກນ້ຳ ນ້ຳອອກບໍ່ ນ້ຳສ້າງທຸກຄົນເດີ. ຢູ່ໃສໝູ່ເຈົ້າຄືບໍ່ໄປນຳສາວໂສດ? ບໍ່ໄປ. ບໍ່ໄດ້ໄປ. ສາວໂສດ ໂສດ ໂສດອີ່ຫຼີບໍ່? ສາວໂສດ. ສາວໂສດ ໝາຍຄວາມວ່າແນວໃດ? ສາວໂສດ. ຍັງບໍ່ມີແຟນບໍ່? ຍັງບໍ່ມີແຟນ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ຕາບອດບໍ່? ບໍ່ມີແຟນ. ບໍ່ມີແຟນ ຕາບອດແນ່. ເອີ. ນ້ຳພີ່ນ້ອງ ໄປຕັກລະ ໄກເນາະ. ໄກນະ. ເພື່ອຊິຮອດບ່ອນນ້ຳ. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າອາບນ້ຳ ເວລາເຂົາເຈົ້າອາບນ້ຳນີ້ ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງເປີດເຜີຍຫຍັງເລີຍເດ້ທຸກຄົນເດ້. ເຈົ້າຕາແຫຼງໄປອາບນ້ຳຈຸດນີ້ບໍ່? ໂອ້ ຫຼາຍໆຄົນເຂົາເຈົ້າອາບນ້ຳ ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງອາບນ້ຳແບບເດີມໆເລີຍທຸກຄົນເດ້. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າກຳລັງອາບນ້ຳ. ເຂົ້າໄດ້ບໍ່ສາບາບ? ໄປໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໄປໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເຂົາອາບນ້ຳນະ? ໄດ້ເນາະ. ໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ເສັ້ນທາງນ້ອງໄປຕັກນ້ຳ ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍເລີຍ. ໂອ້ ມັນມື່ນແລ້ວ ຄືສະພານ ສະພານຂອງແທ້ ສະພານເບຕົງ ສະພານເບຕົງ. ຍາມອີກຍັງໜ້າຝົນນະ ໜ້າຊິຫັກເດ້ ໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວຈຸດນີ້ ລົດຈັກນີ້ໄປບໍ່ໄດ້ ໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ໄປຍ່າງເອົາ. ຍາມແລງນີ້ຫຼາຍຄົນເດີ ທຸກຄົນເຂົາເຈົ້າມາເອົານ້ຳກິນ ບັນຍາກາດຍາມແລງ. ຕອນນີ້ກໍຄືຊິຮອດບ່ອນນ້ຳທີ່ນ້ອງໄປຕັກແລ້ວເດີທຸກຄົນ. ອາກາດຮ້ອນຫຼາຍເລີຍ ເພື່ອໄປເບິ່ງວິຖີຊີວິດນ້ອງຕັກນ້ຳ. ໄດ້ຜູ້ນີ້ເປັນເອື້ອຍເຈົ້າບໍ່? ສາວຕັກນ້ຳບໍ່ມີເກີບເລີຍ ລູກເຈົ້າບໍ່? ຄືລາວຢາກຫາຍບໍ່? ຍັງແກ່ໂຍມມັນກໍຢູ່ມັນ ຢູ່ກັບແມ່ກໍຢູ່ຄືກັນແລ້ວເດ້ຕອນນີ້ນະ. ໄປທຸກຄົນ ຕອນນີ້ນ້ອງຕັກມາຮຽບຮ້ອຍ ຕອນນີ້ກໍນ້ອງຊິກັບບ້ານແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ອາກາດມັນຮ້ອນຫຼາຍຍາມແລງໆນີ້ ເພາະວ່າຊາວບ້ານເຂົາເຈົ້າກໍຊິເລີ່ມເຕັມແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າໄປຕັກນ້ຳ. ເປີດລະໝວກລະ ແຕ່ກໍເພາະວ່າ ໜັກຢູ່ບໍ່ສາວບາບ? ບໍ່ໜັກບໍ່? ຈັກຕຸກເຈົ້າຖື? 10 ຕຸກ ເຊິ່ງຕຸກ ເຊິ່ງຕຸກຄືຫ້າຕຸກເດີ້. ສ່ວນນ້ອງກໍປ່ຽນເບິດທຸກຄົນ. ຕີທີ່ສາຍແລ້ວຫາເຂົ້າປ່ຽນ ຫາກະມາແຕ່ໄຮ່ບໍ່? ຍັງບໍ່ທັນແຕ່ງໂຕຊ້ຳເນາະ ຍັງບໍ່ທັນປ່ຽນຊົງເສື້ອຊ້ຳທຸກຄົນເດີ. ຄືຊຸດໄປເຮັດໄຮ່ເຮັດນາໄດ໋. ເອົາ ໂອ້ ເສັ້ນທາງກັບບ້ານທຸກຄົນ ເປັນສັນເລີຍ ສຸດຍອດ. ຄັນເຮົາບໍ່ເຄີຍຫາບນີ້ໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນຍາກແນ່ນອນເລີຍ. ໂອ້ຍ ເຈົ້າຄືບໍ່ໄດ້ຫາບສາວບາບ? ເຈົ້າຄືບໍ່ໄດ້ຫາບແມ່ນຕະເບິ່ນ ເບຣກນະ ຕະມັນເບຣກ ວ່າໄດ້ປັນ ເບຣກມັນດິນຕອກ. ເດີນມາຄຸຍດີກວ່າ. ມັນໃສ່ເປັນຕົວສີສາຍ ນີ້ເດີທຸກຄົນ ວິຖີຊີວິດສາວລາວ ເຫັນບໍ່? ເປັນສາວໂສດຢູ່ເຮືອນນຳພໍ່ແມ່ ຕ້ອງແບບນີ້ ຕ້ອງຂະຫຍັນສູ້ຊີວິດ. ຮອດດຽວ ເຈົ້າລະເສັງເຈົ້າດົມເຄີຍ ໂກມນະ. ເບິ່ງພະເຮີ້ຍ ອັນນີ້ກໍຊິຮອດເຮືອນຊານນ້ອງແລ້ວທຸກຄົນເດີ. ນີ້ ຍັງສາວໂສດ ເປັນເພື່ອນຂອງສາວບາບເດີທຸກຄົນ ເປັນຄູ່ນອນຂອງເຈົ້າເນາະ. ສາວບາບກໍບໍ່ໄດ້ລັງກຽດ ແຕ່ເຫັນວ່າເພື່ອນເປັນພິການ ກໍນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ລັງກຽດ ນອນນຳກັນທຸກຄົນ. ໂອ້ ຄືຊິຮອດເຮືອນພໍແຮງເລີຍ ບໍ່ເລີງງ່າຍເລີຍ ຄືຊິຮອດເຮືອນ. ທຸກຄົນເອີຍ ເພື່ອຊິຮອດເຮືອນນ້ອງບໍ່ແມ່ນງ່າຍເດ້. ເຮືອນຊານເນາະທຸກຄົນ ກໍໜ້າຈະເປັນຫາດເນາະ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ມີທາງການ ກໍຊິຈະເປັນຫາດ. ນີ້ເດີທຸກຄົນ ເຂດຊົນນະບົດບ້ານເຮົາຂອງຊຸມເຜົ່າບຣູ. ເວລາຫຼັງຈາກເຂົາເຈົ້າມາຕັກນ້ຳ ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງເກາະໄວ້ຈຸດນີ້. ຢູ່ເຮືອນນ້ອງມີໝາກນ້ຳເຕົ້າກັບຂວດເປົ່າ ພີ່ນ້ອງ. ເວລາເຮົາມາຢ້ຽມໄປຢາມຊາວລາວເຂດຊົນນະບົດ ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງປູສາດຕ້ອນຮັບແຂກ. ອັນນີ້ເປັນເຮືອນຄົວເດີທຸກຄົນ. ເຮືອນຄົວຂອງສາວບາບ. ຫ້ອງນອນເຈົ້າຢູ່ໃສສາວບາບ? ນອນຢູ່ນີ້. ນອນນຳກັນຈັກຄົນ? ສອງຄົນ. ເຄີຍມີບໍ່? ບ່າວວົງເຂົາເລີຍໄປຫາເຈົ້ານະ ບໍ່ມີບໍ່? ບໍ່ມີ ບໍ່ມີເລີຍ ບໍ່ເຫັນເລີຍ. ກໍໄດ້ເຫັນບ່າວວົງມາຈອບຕະຫຼອດເລີຍແຖວນີ້. ໂສດ ໃສໂສດນະ ໃສໂສດນະ. ເອົາ ນັ່ງຫຼິ້ນນຳແອງກັບນ້ອງສາວເພິ່ນກ່ອນ. ນີ້ນ້ອງສາວເພິ່ນກະຫາກັນມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ສວນ. ຫາກັນມາແຕ່ໄຮ່ບໍ່? ເຈົ້າຮືໄຮ່? ຫາກະຮືໄຮ່ແລ້ວ ຮືໄຮ່ກະຊິສັກເຂົ້າໄຮ່ອີກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ລະຊົນນະບົດ ຊຸມເຜົ່າບຣູບ້ານເຮົາ ດຳລົງຊີວິດບ້ານນອກບ້ານນາ. ໂອ້ ອັນນີ້ສາວໂສດບໍ່? ລະວັງເດີນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງເປັນສາວໂສດ ນ້ອງເປັນຄົນພິການ ຕາບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຮຸ່ງທຸກຄົນ. ອີຫຍັງສາວໂສດເຈົ້າຄືປິ່ນຫຼັງໃສ່ອ້າຍນະ? ແລ້ວມັນຈະມີຜູ້ບ່າວແລ້ວບໍ່? ບໍ່ ຍັງບໍ່ມີ. ເອົາ ມາຫຼິ້ນມາແອງກັບນ້ອງສອງຄົນກ່ອນ. ເບິ່ງວິຖີຊີວິດນ້ອງກະ ໂອ້ຍ ເປັນຕາອີ່ຕົນນ້ອງຫຼາຍເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ນ້ອງໆດຳລົງຊີວິດ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປນຳສາວບາບປະຊາຊົນ ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່ກີ້? ບໍ່ໄດ້ໄປ. ແຕ່ລະເທື່ອນະ ເຈົ້າໄປຕັກນ້ຳຢູ່ບໍ່? ແລ້ວ ເຈົ້າບໍ່ໄປບໍ່ຕັກນ້ຳນະ? ມັນເປາະມັນເຢັນເບີນ. ແລ້ວນ້ອງວ່າ ບໍ່ຮູ້ໜັງສືເນາະ. ສາວໂສດບໍ່ຮູ້ໜັງສືເດີທຸກຄົນ. ເວລານ້ອງຍ່າງກໍຄົນລຳບາກເລີຍເນາະ ສາວບາບເນາະ. ເວລາຍ່າງກໍຄ່ອຍໆ ທຸກຄົນ ຢ້ານຕຳຕໍໄມ້ອີ່ຫຍັງແຫຼະ. ຫາກໍມາແຕ່ໄຮ່ຫວາ? ມີຫຍັງໃສ່ເສື້ອຄືວ່າສອງສາມຊັ້ນເລີຍ? ຢ້ານ ຢ້ານດຳ ຢ້ານແດດ. ນອນນຳກັນບໍ່ເຈົ້າສອງຄົນ? ນອນ ຍັງເປັນສາວໂສດເບິດ. ຜູ້ນີ້ສາວໂສດຊື່ລາວນະ. ເຈົ້າຊື່ສາວບາບ. ທຸກຄົນເອີຍ ອາຍຸຈັກປີແລ້ວສາວໂສດເຈົ້າ? ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ບໍ? ເຈົ້າບໍ່ເຫັນຮຸ່ງຕັ້ງແຕ່ເກີດເລີຍບໍນ້ອງ? ອໍ ເຮັດແນວໃດເວລານ້ອງໄປກາງຄືນນະ ເວລາເຈົ້າໄປນອນຢູ່ເຮືອນສາວບາບ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຕຳບໍ່ຕໍໄມ້ບໍ? ບໍ່ ບໍ່. ໂອ້ ຖືໄຟສາຍບໍ່? ລາວຖືບໍ່ໄຟສາຍ? ເຈ ົ້າຖືໂຄມບໍ່? ບໍ່ມີໂຄມເລີຍ ໄປແບບມືດໆເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ລາວຈື່ໄດ້ບໍ່ສາວບາບ? ທຸກຄົນເອີຍ ມັນແປກ ນ້ອງຕາບໍ່ເຫັນຮຸ່ງຕັ້ງແຕ່ເກີດເລີຍທຸກຄົນ ຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆຈົນຮອດເປັນສາວເລີຍ. ເອົາ ອັນນີ້ຄືສາວບາບ ອັນນີ້ຄືສາວໂສດ ສາວໂສດທັງສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ນອນນຳກັນສອງຄົນ. ແມ່ນ ແຕ່ຍອມຮັບວ່າສາວໂສດນີ້ເພິ່ນກະໄດ້ພໍ້ເພື່ອນໃຈດີເນາະ. ແມ່ນ ເພິ່ນກໍໃຈດີເດ້ສາວບາບ ພີ່ນ້ອງຕ້ອນຮັບໝູ່ເປັນພິການອີກທຸກຄົນເດ້. ແລ້ວເຈົ້າບໍ່ໄດ້ນອນຢູ່ເຮືອນເຈົ້າບໍ່ສາວໂສດ? ບໍ່. ໂອ້ ກໍຄືເຂົາຕັ້ງຊື່ສາວໂສດ ສາວໂສດນີ້ພາສາມັງກອງ ກໍຄືເຈົ້າ ຕາເຈົ້າບໍ່ເຫັນຮຸ່ງບໍ? ໂອ້ ກໍເລີຍເຈົ້າຕັ້ງຊື່ເປັນໂສດທຸກຄົນ ພາສາມັງກອງເອີ້ນໂສດ ຄັນພາສາລາວເປັນ ຄັນຊິແປວ່າ ຕາບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ ຕາບອດນີ້ລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາບອດເນາະ. ແມ່ນ ເລີຍເຂົາເຈົ້າຕັ້ງຊື່ເປັນສາວໂສດ ກໍຄືສາວບາບນີ້ລະ ເຂົາຕັ້ງຊື່ສາວບາບ ເພາະວ່າອີ່ພໍ່ຈາກໄປຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ ກໍເລີຍເຂົາເຈົ້າຕັ້ງຊື່ເປັນສາວບາບ ມັນບາບອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ເອົ້າ ເຈົ້າຄືເຫັນຍຸງ ຍຸງບິນນະ? ແປກເນາະ. ລາວເວົ້າວ່າມວຍ ມວຍຍຸງເດ້. ມວຍ ມວຍ ຍຸງ ລາວເຫັນຍຸງໄລ່. ແມ່ນບໍ່ສາວບາບ? ແມ່ນ. ມວຍກໍຍຸງເນາະ. ໂອ້ ສະແດງວ່າເຈົ້າເຫັນແຈ້ງຢູ່ເນາະ. ແຈ້ງແດ່ບໍ່ແຈ້ງແດ່ນັ້ນເນາະ ສາວໂສດເນາະ. ເບິ່ງເວລາ ຂະໜາດໄປກະກາງເວັນກະຍັງຍ່າງຄ່ອຍເນາະ, ກາງຄືນນີ້ຈັກສ່ຳໃດເນາະ. ລະວັງເດີທຸກຄົນ, ສາວໂສດນີ້ເພິ່ນແນມເບິ່ງຜູ້ບ່າວຜູ້ໃດທັງພຸ້ນນະ. ແມ່ນຈະແນມບ່າວວົງບໍ່? ຈະມາແຕ່ໃສກິນເຊົ້າ ສະບາຍ? ຈະມາແຕ່ໄຮ່ບໍ່? ເຮັດຫຍັງຢູ່ໄຮ່? ຕານຕຽມ. ຮະ? ຕານຕຽມ. ໄປຮື້ໄຮ່. ຕານຕຽມ ກໍຄືຮື້ໄຮ່ເນາະ. ແລ້ວລະບໍ່? ແລ້ວມື້ນີ້? ປາ ສາວໂສດ ເຈົ້າກໍຮື້ໄຮ່ໄດ້ບໍ່? ບໍ່. ບໍ່ເປັນເລີຍ? ເຈົ້າຕັກນ້ຳໄດ້ບໍ່? ໄດ້. ໂອ້ ເກືອໝູກໍໄດ້? ໄດ້. ເກືອໄກ່ເດ້? ໄດ້. ເອົ້າ ແລ້ວເຈົ້າຈື່ບໍ່ໄກ່ເຈົ້າບໍ່? ຈັກໂຕ ຈັກໂຕ? ຈື່ບໍ່? ຈື່ເນາະ. ຜູ້ໂປນ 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 ເພິ່ນວ່າສີ່ໂຕ. ໝູເດ້ ຈັກໂຕໝູເຈົ້ານະ? ໜຶ່ງຄົນ ໜຶ່ງຄົນ ໜຶ່ງຄົນ. ເອົ້າ ໂອ້ຍ ນີ້ໄດ້ທີມງານເຮົານີ້ ຮະ ຫົວຫຍັງ? ບໍ່ຫຍັງ ບໍ່ສາວໂສດ. ໝູເຈົ້າຈັກໂຕເນາະ? ຈັກໂຕສາວໂສດ? ມວຍ ມວຍ ມວຍຄົນ. ອໍ ຂ້ອຍລະຄິດວ່າໜຶ່ງຄົນເນາະ. ໝູຂອງລາວໜຶ່ງໂຕທຸກຄົນ. ນ້ອງເວົ້າລາວບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງ ເພາະວ່າເຮົາກະ ນ້ອງເວົ້າລາວບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງ ເຮົາກໍຢາກຍິ້ມໂລດທຸກຄົນ ຢາກຫົວໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງເວົ້າບໍ່ເປັນ. ສາວບາບ ເຈົ້າກໍຮຽນໜັງສືບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຮຽນ ບໍ່ໄດ້ຮຽນເລີຍ. ແຕ່ເວົ້າເປັນເນາະ ບັນດາເນາະ ເວົ້າເປັນ ເວົ້າເກັ່ງ. ເອົາ ສາວໂສດ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຮຽນໜັງສືບໍ່? ຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍບໍ່ໄດ້ຮຽນໜັງສືເລີຍ? ບໍ່. ຜູ້ແປກໍສາວບາບໄດ້ແປໃຫ້ລາວເດ້. ເຈົ້າບໍ່ເຄີຍໄປໂຮງຮຽນເລີຍບໍ່ນ້ອງ? ບໍ່ເຄີຍໄປໂຮງຮຽນເລີຍບໍ່? ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍ. ອີ່ພໍ່ແມ່ບໍ່ໃຫ້ຮຽນ ຫຼືວ່າຄູອາຈານບໍ່ໃຫ້ຮຽນ? ອັນລາ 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 ອັນລາກໍຄືແປວ່ານ້ອງບໍ່ຢາກຮຽນຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ ເພາະວ່ານ້ອງເດີນທາງລຳບາກທຸກຄົນເອີຍ. ແມ່ນ. ຕາບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ ຢ້ານໄປໂຮງຮຽນບໍ່ທັນເນາະ. ບາງທີເຂົາເຈົ້າເລີກໂຮງຮຽນ ເຈົ້າມາຫາກໍມາຮອດໂຮງຮຽນ ກໍເລີຍນ້ອງບໍ່ໄດ້ຮຽນໂຮງຮຽນທຸກຄົນ ເລີຍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ. ກໍຄືນ້ອງໆສອງຄົນກໍຫຼິ້ນໂທລະສັບຢູ່ບໍ່? ຫຼິ້ນຢູ່ບໍ່? ອໍ ມີແຕ່ເຈົ້າຫຼິ້ນ. ແນວໃດຊື່ເພຈເຈົ້າ? ແນວໃດຊື່ເພຈເຈົ້ານະ? ເຟສບຸກເຈົ້າຊື່ແນວໃດ? ຊື່ແນວໃດກໍ ບໍ່ຈື່ແລ້ວ ບໍ່ຈື່ແລ້ວ ບໍ່ຈື່ແລ້ວບໍ່? ບໍ່ຈື່ເລີຍທຸກຄົນເດ້. ສາວໂສດນີ້ ສົມມຸດວ່າເຈົ້າມີໂທລະສັບນີ້ ເຈົ້າຟັງເພງໄດ້ບໍ່? ເຈົ້າໂທໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ຫຼິ້ນຫຍັງບໍ່ເປັນເລີຍເນາະ. ແຕ່ຍຸງບິນນີ້ນ້ອງເຫັນເດ້ທຸກຄົນເດ້ ແຕ່ການຫຼິ້ນໂທລະສັບນ້ອງກົດບໍ່ເປັນເລີຍ. ແມ່ນ. ແຕ່ບຳຕາຢາກຫົວ ບໍ່ວົງຫົວກໍຄືເນາະ ບຳຕາຖາມວ່າໝູເຈົ້າຈັກໂຕ? ມີໄກ່ ໄກ່ຈັກໂຕ? ໄກ່ສີ່ໂຕ. ມີໝູຈັກໂຕ? ເພິ່ນກໍເລີຍຕອບວ່າ ມີໜຶ່ງຄົນ. ບ້ານເຮົາບໍ່ຮູ້ພາສາລາວ ກໍຄືແບບນີ້ລະທຸກຄົນ ໃນຊົນນະບົດຊົນເຜົ່າບຣູບ້ານເຮົາ. ມື້ນີ້ກໍມາຢ້ຽມມາຢາມ ມາຫຼິ້ນມາແອ່ນຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານສາວໂສດ ນ້ອງສອງຄົນກໍນອນນຳກັນເດີທຸກຄົນເອີຍ. ສາວໂສດ ສາວບາບ ສົມມຸດວ່າຜູ້ບ່າວມາຫຼິ້ນມາແອ່ນນ້ອງນີ້ ຜູ້ບ່າວມາຈາກບ້ານໃດ? ບ້ານໄກສອນ ບ້ານໄກສອນພຸ້ນ. ປາ ໄກສອນພົມວິຫານ ແຕ່ສະຫວັນນະເຂດພຸ້ນ. ຮະ? ວິວກຸຈວດ ວິວກຸຈວດ. ບ້ານຕະງະທຸກຄົນເດ້. ກໍຄືເວລາຜູ້ບ່າວມາຫຼິ້ນມາແອ່ນນ້ອງນີ້ ປະມານຈັກຄົນຜູ້ບ່າວມາ? ສອງຄົນ. ສອງ. ໂອ້ ສະແດງວ່ານ້ອງມີແຟນແລ້ວແມ່ນບໍ່? ຮະ? ບໍ່ແມ່ນ ຍັງບໍ່ມີ. ໂອ້ ຜູ້ບ່າວເດີນທາງມາໄກເນາະ ມາຈາກບ້ານໄກສອນທຸກຄົນ. ເວລາຜູ້ບ່າວມາຫານີ້ ຜູ້ບ່າວຊື້ຫຍັງແດ່ໃຫ້ນ້ອງກິນ? ແກ້ວ ແກ້ວ. ອໍ ແປເອົາເດີທຸກຄົນ. ຊື້ຂະໜົມມາ ກໍເລີຍກິນ ມາຫຼິ້ນມາແອ່ນ. ສະແດງວ່າເຈົ້າສອງຄົນນີ້ ສາວໂສດມີແຟນແລ້ວເນາະ ລາວບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າເລີຍ. ເອົາ ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຊິພາ FC ໄດ້ຮັບຊົມ ມາຢ້ຽມມາຢາມສາວບາບກັບສາວໂສດ. ເຫັນແລ້ວກໍສົງສານນ້ອງຫຼາຍເດີທຸກຄົນ. ນ້ອງກໍເວົ້າລາວບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງ ຮຽນໜັງສືກໍບໍ່ເປັນ ພີ່ນ້ອງ, ອ່ານໜັງສືກໍບໍ່ເປັນ. ເພາະວ່ານ້ອງສອງຄົນນີ້ເປັນຄົນຂະຫຍັນເດ້. ຂະໜາດສາວໂສດເພິ່ນກໍບໍ່ເຫັນຫູເປັນຕາບອດເນາະ, ເປັນຄົນສູ້ຊີວິດໄປຕັກນ້ຳອີກ. ເກືອເປັດກໍໄດ້ ເກືອໝູກໍໄດ້ທຸກຄົນ. ເອົາ ບຳຕາກະຊິປິດໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ຜູ້ໃດຮັບຊົມຄລິບນີ້ແລ້ວກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈນ້ອງໆ ເຮັດຄລິບຕອນຕໍ່ໄປ. ເຫັນນ້ອງໆກໍສົງສານຫຼາຍເລີຍທຸກຄົນເລີຍ. ບາຍບາຍ FC ເດີເນາະ. ອ້າຍໄປກ່ອນເດີ. ບາຍບາຍແດ່ສາວໂສດ. ສາວໂສດ ບາຍບາຍແດ່ສາວໂສດ. ບາຍບາຍແດ່ສາວໂສດ. ເຫັນ ບໍ່ທຸກຄົນ ລາວບໍ່ເຫັນເລີຍເນາະ. ບໍ່ເຫັນເລີຍ. ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ບາຍບາຍບໍ່? ເຈົ້າຮູ້ບາຍບາຍບໍ່? ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ເອົາ ນ້ອງບໍ່ຮູ້ບາຍບາຍ. ບຳຕາກະຊິປິດ ປະກັນເດີ FC ທຸກຄົນ.